Semtirnak bung 1, semsuahnak thu. A hmaisabik ah Pathian in lei le van tla a semsuah. Lei cu pianhmang nei lo, thlahawmpi lawng a rak si. Thimnak in tithukpi cu a khuh ih Pathian ih Thlarau cu tipi parah a leng. Cun Pathian in, "Tleunak um seh," tiah a ti ih tleunak cu a um. Pathian in a zoh tikah a ṭha a ti. Cun Pathian in tleunak cu thimnak ihsin a ṭhen. Tleunak cu sun tiah a ko ih thimnak cu zan tiah a ko. Zanlam a liam ih zinglam a suak, ni khatnak a si. Cun Pathian in, "Tidai ṭhentu ah van kumpi um seh, hmun dangdang ah tidai cu um hai seh," tiah a ti. A ti bangtukin a um. Van kumpi cu Pathian in a tuah ih a hnuai tidai le a tlun tidai cu a ṭhen. Pathian in van kumpi cu van tiah a ko. Zanlam a liam ih zinglam a suak, ni hnihnak a si. Cun Pathian in, "Leicar a lannak dingah van hnuai ih tidai tla cu hmun khat ah khawm aw hai seh," tiah a ti. A ti bangtukin a cang. Pathian in leicar cu leilung tiah a ko ih hmun khat ih a kom-awmi tidai cu tifinriat tiah a ko. Pathian in a tuah ciami a zoh tikah a ṭha a ti. Cun Pathian in, "Leilung in thingkung hramkung a phunphun, ci a neimi le rah a neimi suak seh," tiah a ti. A ti bangtukin an cang. Curuangah ci a neimi le rah a neimi thingkung hramkung phunkim leilung in a suahter. Cun Pathian in a tuah ciami a zoh tikah a ṭha a ti. Zanlam a liam ih zinglam a suak, ni thumnak a si. Cun Pathian in, "Sun le zan ṭhentu dingah, ni le thla le kum ṭhentu dingah le nithla relnak ah van ah khin tleunak tla um hai seh. Van ah an vang ding ih leilung ah tleunak an pe ding," tiah a ti. A ti vekin an um. Cuticun Pathian in tleunak tumpi pahnih a tuah. Sun caan reltu ah ni a tuah ih zan caan reltu ah thlapi a tuah. Arsi pawl khal a tuah. Leilung tleutertu dingah hi tleunak pawl tla cu Pathian in van ah a ret. Sun le zan uktu dingah le tleunak le thimnak ṭhentu dingah an si. Pathian in a tuah ciami a zoh tikah a ṭha, tiah a ti. Zanlam a liam ih zinglam a suak, ni linak a si. Cun Pathian in, "Ti sung ih a nungmi sahring a phunphun tidai in suak seh. Leilung thli lak khal ah vate tla zam hai seh," tiah a ti. A ti vekin an cang. Curuangah ti sung ih ṭihnungza sahring tum pipi Pathian in a semter. Ti sung ih a um a nungmi sahring a phunphun tla a semter. Cun vate a phunphun khal a semter. Pathian in a tuah ciami a zoh tikah a ṭha, tiah a ti. Cun Pathian in ti sung ih a nungmi sahring pawl cu, "Pungzai uh la, tipi thuanthum khat ṭheh uh, vate pawl khal pungzai uh la, leitlun ah khat ṭheh uh," tiah thluasuah a pek. Zanlam a liam ih zinglam a suak, ni nganak a si. Cun Pathian in, "Inn zuat sumhnam a phunphun le hramlak ih ramsa a tum siseh, a fate siseh, a bokvakmi phunzakip leilung in suak seh," tiah a ti. A ti bangtukin an cang. Cuticun Pathian in inn zuat sumhnam a phunphun le hramlak ramsa a tum siseh, a fate siseh, bokvak ih a cang theimi hmuahhmuah tla a tuah. Pathian in a tuah ciami a zoh tikah a ṭha a ti. Cun Pathian in, "Milai tuah thlang uh si. Kanmah ih hmuihmel kengin kanmah bangin kan tuah pei. Ti sung um nga le van ih a zammi vate tlunah siseh, inn zuat sumhnam le hramlak ramsa a tum a sen parah siseh, bokvak ih a cang theimi tlun khal ah siseh, thu an nei pei," tiah a ti. Cuticun Pathian in milai cu a semsuah. Pathian in amah ih hmuihmel vekin a semsuah. Pathian in mipa le nunau a semsuah a si. Cun Pathian in an hnenah thluasuah a pek ih, "Fa tampi nei in pungzai uh la, leilung hi nan luah khat pei ih nan thuthu in nan umter pei. Ti sung ih nga siseh, leipar ih a vakmi ramsa tinkim a tum a sen le van ih vate hmuahhmuah tlun khal ah siseh, thuneihnak ka lo pe," tiah a ti. Cuih tlunah Pathian in, "Leilung tlunah thlaici a phunphun le thingthei rah a phunphun nan ei dingah ka lo pe a si. Vate phunzakip le ramsa tum le te phunzakip, a bokvak theimi ih an rawl dingah hramhring le thingrah ka pe a si," tiah a ti. A ti bangtukin an si. Cun Pathian in a tuah ciami hmuahhmuah a zoh tikah a ṭha ngaingai, tiah a ti. Zanlam a liam ih zinglam a suak, ni ruknak a si.